Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fakailoa he aoga pulotu ha Canterbury to foaki ai e lautolu taha e scholarship ke lata mo e tama aoga tokoluga ka kautū ai he tau fakaakoaga ke he tau nei. Hane fai lali e faahi gahua hila ke fakamaumau falu ha lautolu tau enisini ke fakahagahaga mitaki aki e malolō hila ke he tau kaina he tau tagata he motu. Fakakite ai e agaaga kau fakalataha e tau fānau aoga tokoluga ke he ha lautolu a aho feua sport he aoga. Kua fai fakailoaaga ne kua moua mai he aoga pulotu ha Canterbury kua amanaki ai ke foaki ai taha e scholarship ke lata mo e taha tama aoga mai he aoga tokoluga ke fina atu ai ke fakaako ai ke he aoga pulotu ia. Ko e fakatokaaga kaeke kua manako a ia ne kua kautū ke he tau fakaakoaga matahiku he tau nei, maeke ia ke fifili ko e manako nakai ke fina atu ke he aoga pulotu nei ne toka i Christchurch. Mailoga fakalahi kua mole atu ai e 5 e tau he fai fakatokaaga e aoga tokoluga mo e aoga pulotu ha Otago ne toka i Dunedin. Mo e fakatutala ai foki e faahi gahua fakaako mo e aoga tokoluga ke kitia ko e fēfē e tau amanakiaga po ke tau fakatokaaga ke lata ai mo e tau fānau po ke tagata ka moua ai e Dux he tau nei. Ko e mena lahi he magaaho nei kua lali a lautolu ke fakaohooho ai e tau fānau aoga lalahi ke fakamalolō ai mo e kumikumi ko e tau fakaakoaga fēfē ha lautolu ne kua manako ke taute mo e ko e tau aoga pulotu fē ne kua foaki ai e tau fakaakoaga ia. Kua liu tuai e faahi gahua malolō hila he magaaho nei ke he tuaga tuai haana ha kua mau e tau masini tāvili malolō hila, ko e lekua hanei ne fa mate ai e malolō hila he motu he laulahi he tau magaaho kua mole atu. Talahau ai e ia ko Warren Halatau kua hoko mai pauaki ai e pulotu enisinia mai Niu Silani ke taute e tau masini nei ne tāvili ai e tau malolō hila. Mo e lagomatai atu ai foki e faahi gahua haana pihia foki mo e falu tagata gahua ne kua pule atu ke he pisinisi All Stars. Kua maeke ai ke vete mai falu a tau vala he taha masini ne malona ai ke tuku aki e taha masini ke fakaaoga. Ha ha i ai foki falu a gahua mo e tau amaamanakiaga he faahi gahua hila ke taute ke malikiti ki mua e tumau he gahua he tau masini ha kua mailoga kua lavelave tuai e masini nei, ti ko e tau amaamanakiaga haana ke taute taha fakaholoaga ke mui tua ki ai, ke aua neke fai lekua foki e tau masini tāvili malolō hila ha Niue he tau magaaho i mua. Ti pihia ni ke he mailogaaga he falu a mena kua lata ke fakafoou ai falu he tau masini tāvili malolō hila kua leva e fakagahua, ha ko e tau masini nei, ko e mena tō taha e holo mafiti e moui ha lautolu he tau magaaho oti. Loga e tau amaamanakiaga he faahi gahua ke fakatumau e kumikumi ke he tau puhala ke tumau e holo ki mua e tau levekiaga ke he tau masini nei, ha ko e mouaaga ni a ia he tau malolō hila ke he motu. Ka e ha ha i ai foki e tau malolō hila ne kua tāvili mai he malolō he lā, kamata ai ke fakaaoga ke he motu pete ni kua nākai la hokotia ia e tau malolō ke fakaaoga oti e motu katoa. Tolu e masini tāvili malolō hila ke he faahi malolō hila he motu, ko e masini ke fā aki kua liuaki atu tuai ki Niu Silani, ke taute ai ha kua nākai maeke e lekua haana ke taute ai ki Niue. Talahau ai foki e Warren Halatau, ko e onoonoaga ki mua ke lata mo e faahi gahua malolō hila, ko e kamataaga nei ke mafola ti mua atu foki. Ka fakamooli ai ke hoko mai e taha lagomatai mai he motu ko Iapana, he matahiku he tau nei po ke mataulu he tau 2017. Ko e aho feua sport he aoga tokoluga, kua fakahoko ai ke he Aho Falaile he faahi tapu kua mole, mo e tokologa lautolu tau tagata ne kua hoko atu ai ke mamata atu ke he tau fānau ne kua fetoko ai ke he aho. Ko e feua fakamua ke he tau puleni, kua manaia mo e fuluola e tau fakatātā he tau matakau takitaha, lahi foki e gahua ne kua tuku atu ai ki a lautolu e tau iki fakafili, ma e tau puleni kua sivi atu ai ke he fulufuluola, maopoopo, mo e hakohako foki e tau puleni. Pihia ni ke he onoonoaga ke he tau talahauaga ne kua tohia ai ke he falu a tau kalaia fakatātā ke he aho mo e tau fakavēaga manatu, ma e tau matakau, mo e tau lologo. Kua mua ni e matakau ha Kieto, tū ua e matakau ha Pua, tū tolu e Moea, mo e tū fā e Lagakali. Kua fakavē e aho ke he tau fakaholoaga fakamatakau mo e agaaga kau fakataha. Ne talahau ai e ia e ulu aoga ko Charles Ioane, ko e taha kakano ne kua toka ai e laulahi he tau feua ha lautolu ke he malē, ke fakahoko ai ke he aho ia, ha ko e manako ke maeke e tau mamatua ke kitekite atu ke he ha lautolu a tau fānau. Mua atu ke he ha lautolu e tau fānau ne nākai mahani ke kau fakalataha ke he tau feua poitufi. Fakakite manatu foki e hukui Ikipule he faahi fakaako, ko Fisa Pihigia, kua tomatoma atu a ia ke he tau fānau ke fakamalolō ai ke he tau feua tuga mo e kua fakakite ai ke he tau fakavēaga manatu he aho. Ka e uho aki kaeke kua fakakite ai mo e kamata e tau fakaholoaga ke he tau tulā ne kua fafati ki ai. Ko e tau fakaakoaga pehē nei ne kua maeke ke tāoga ke he ha lautolu a tau momoui, nākai ni ke he tau feua sipote. Kitia foki e tau malolō he tau fānau ke he aho, ke lali ke moua e tau ola ma e matakau katoa, pihia ni mo lautolu ne kua mua atu e mafiti ke he tau atu tau takitaha. Pete ni kua loa e aho, lahi e omoiaga ma e tau fānau ke fakamalolō, ka e mua atu e fulufuluola ke he tau feua poitufi fakamatakau. Ne fakaoti ai e feua he aho mo e taha feua relay, hafagi atu ai ke he tau matakau ne kua manako ke fetoko. Ko e fakahikuaga kautū ni e matakau mai he Aoga Tokoluga, ka e nākai mamao foki ni e matakau tā fale he Arrow. Arrow second, High School third. Ko e matakau ne kautū ai ke he tau ola katoatoa, ke lata ai mo e tau feua sport he tau nei, ko e matakau ha Pua. Mo e fakaoti e tau feua sport mo e mafola, ka e hagaao atu foki ke malikiti ki mua e tau malolō ke he tau ka hau. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, ke nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia foki ke he afiafi Aho Tuloto. Monuina e pō.